Sabaa hayır olsun, Gagauziya! Dileriz, sizin bu gününüz çeketsin ii keyflän hem olsun başarılı. Hepsi dä, ne düşündünüz, aslıya çıksın. Eni gün programması çekeder, kalın bizimnän. Trail is down. Trail is down the way. Trail is down, baby. Trail is down the way. You done me wrong, baby. I'm gonna be sorry someday. Trail is down. Trail is down away from me. Trail is down, baby. Trail is down away from me. You done me wrong, baby, but so lonely I'll be. Trail is down. Trail is down away for good. Trail is down, baby. Trail is down away for good. You done me wrong, baby. And just like I knew a good man should. I'm free now. I'm free from your spell. Free, free now, baby. I'm free from your spell. Now that it's all over, all I can do is wish you well. Gagauziyada adetçä her yıl geçiriler yarışmak, neredä pay alêrlar üüredicilär hem terbiedicilär Gagauziyanın okullarından, liţeylerindän, yaslalarından. Bu yıl da hep bu yarışmak geçti, neredä pay aldı 29 üüredici, angıların arasında 12 üürediciydi, 17 dä terbiedici. Büün bu yarışmanın pay alanları bizim studiyamızda bulunêr, onuştan da teklif ederiz onnarlan büün lafedelim, nicä geçti bu yarışmak hem ne onnara deyni eni, ne kendilerinä deyni eni buldular bu yarışmakta. Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Büün studiyamızda Valentina Kapaklı, Beşalma küüyün yaslasında terbiedici, hem dä Marianna Keliş, siz Tomay küüyün yaslasında gagauz dili üüredicisiniz. Yarışmak, angısı, nicä söleerlär, üüredicilerin profesional uurunu üüselder. Siz nicä geldiniz karara pay almaa bu yarışmakta? Seftä mi alêrsınız, beki dä diil seftä, annadın. Marianna, beki siz söleyeceniz ilkin. Bu yarışmakta bän pay alêrım seftä. Ama çok sıra pay aldım bu yarışmakta nicä yardımcı. Ama nicä pay alan seftä. Karara geldim, bizim önderici ölä çıkışlara geldi, ani bu yıl gideyim bän bizim uşak başçasını göstermää, çıkarmaa üzä bu konkursta. Bän pişman olmêêrım, ani bän pay aldım bu konkursta. Neçin deyni, konkurs benim bakışıma görä geçti meraklı hem dä faydalı bizä deyni. Valentina, siz kaç sıra oldu pay alêrsınız bu? Bän bu konkursa gittim seftä. Nicä dä Marianna Konstantinovna, ölä beni dä bizim uşak başçasının öndericisi dedi bana, ani ilk bizim küüdän, Beşalmadan gidecäm bu konkursa bän. Ani çıkarmaa üzä bizim uşak başçasını, hem dä ki bän göstereyim kendi bildiklerimi, kendi becermeklerimi. Da onuştan bän kayıl oldum kendimi denemää hem bakmaa kendi kuvedimi. Bän annadım, ani Valentina deyni bu bir ansızdan bir haber gelmiş, ama siz çok sıra yardım ettiniz pay almaa başkasına. Te siz, açan dedilär sizä, gideceniz bu yarışmaya, angı davaları fikirinizdä koydunuz önünüzä? Ne istediniz almaa kendinizä deyni bu yarışmakta hem vermää başka pay alannara? Herbir yarışmak, o, benim bakışıma görä, o nesoysa bir görgü. Hem bana deyni nicä pay alana, hem dä öbür konkursantlara da. Bu konkursta pay alarkana, nesoy davalar koydum neetimä ki, elbetki, bän nesä eni alacam kendimä başka konkursantlardan, nesä eni bän görecäm zanaatlarda, nesoysa eni, deyecez, metodlar ya da kolaylıklar zanaatlarda, eni oyunnar, beki, bän alacam kendi işimdä kullanmaa. Videoroliklär hazırlarkana, nesoysa bişey eni, deyecez, ileriyä dooru. Bu yıl bän onnarı beki dä kullanamayacam, ama ileriyä dooru kendi işimdä, bän sanêrım, ani onnar bana olaceklar faydalı. Hem dä nesoy neet, duymaa kendini, kendi kuvedini, ölçmää kendi kuvedini, neyä sän becerikliysin, angı uurda senin bilgilerin bulunêr. Onnarı bän istedim denemää kendimdä. O neetlän dä bän gittim bu konkursa. Bän, dooru söleyim, istärdim pay almaa bu konkursta, neçin ki görersin başkasında, sţenayı bän beenerim, çıkmaa sţenaya, onuştan pişman olmadım. Valentina, sizä deyni ansızdan oldu bu. Korkmadınız mı? Ne duydunuz o vakıt, açan söledilär, ani te sän gidecän bu yarışmaya? Bän pek sevindim, ani bizim uşak başçasının öndericisi Mariya Dmitriyevna beni yolladı bu konkursa. Bän vardır oturduum, seerettiim bu konkursu, ama yoktur birisinä yardım ettiim, neçin ki bizim küüdän birisi taa bu konkursa gitmedi. No bän pek istärdim kendim gitmää oraya. Da onuştan, açan beni oraya yolladılar, bän pek sevindim. Ama neetimä koydum ki göstereyim, ne bän bilerim, ne bän becererim, hem nesoy bän işleerim uşaklarlan. Hem dä istedim görmää, nesoy başka terbiedicilär işleerlär, nesoy metodlar, kolaylıklar onnar kullanêrlar kendi işindä, nesoy onnar götürerlär kendi zanaatlarını, nesoy sürpriz momentleri onnar kendi zanaatlarında kullanêrlar, ki alayım kendimä deyni bişey onnarın işindän eni. Hem dä videorolik yapêrkana da, orada da üürendim taa derindän kullanmaa IP tehnologiyaları. Te siz video için açtınız laf. İsteerim siiredelim videoları, angılarını siz hazırladınız maasuz bu yarışmaya deyni. Sora genä laf edecez sizin işiniz için. Valentina, beki sizin videonuzu ilkin siiredecez. В эфире игра «Слабое звено». Сегодня в этой студии собрались лучшие из лучших, и каждый из них попробует выиграть в конкурсе «Воспитатель года». Сегодня мы узнаем, кто не может отличить куррикулум от стандартов, чей поезд едет поперёк рельсов. Шестеро из них уйдут отсюда ни с чем, ведь раунд за раундом мы будем терять игроков. Тех, кого команда назовёт слабым звеном. Вот эта команда. Валентина, село Бешалма, воспитатель подготовительной группы «Весёлые ребята». Елена, село Бешалма, воспитатель младшей группы «Непоседы». Анна, село Бешалма, воспитатель средней группы «Солнышко». Светлана, село Бешалма, воспитатель младшей группы «Колокольчики». Светлана, село Бешалма, преподаватель гагаузского языка. Раиса, село Бешалма, воспитатель старшей группы «Пчёлки». Прасковья, село Бешалма, преподаватель государственного языка. Итак, играем в «Слабое звено». Валентина, первый вопрос к вам. Кто такой современный воспитатель? Мир меняется. Меняются требования, предъявляемые к образовательной деятельности в детском саду. И воспитатель должен всегда идти в ногу со временем, быть современным. Я воспитатель. У меня самая удивительная профессия. У кого ещё есть возможность заглянуть в страну детства, погрузиться в мир ребёнка? Воспитатель должен уметь творить, играть, петь с детьми, быть рядом с ними, а не над и не в стороне. Любовь к детям, доброе отношение к каждому ребёнку, умение зажечь искорку добра, радости в маленьком сердце, способность постоянно повышать свою профессиональную компетентность, добросовестное исполнение своих обязанностей позволяют приобрести авторитет, уважение среди детей, родителей и коллег. Я каждый день общаюсь с детьми, открывая для себя новое. Меняются дети, меняюсь и я вместе с ними. Мне нравится видеть мир их глазами и находить в этом радость и удовлетворение. Не всё сразу получалось, не хватало опыта, но время шло, и я училась у опытных воспитателей нелёгкому, но интересному мастерству. Я изучала методическую литературу, перенимала опыт от наставников, занималась самообразованием, получая знания через различные источники. Передо мной стоит непростая задача — научить ребёнка воспринимать и понимать всё прекрасное в мире. И я не забываю о том, что воспитатель всегда должен быть интересен для своих детей. В минуты, когда приходит усталость и ощущение, что все мои возможности исчерпаны, меня спасают распахнутые глаза детей, глаза, жадно ловящие каждое моё слово, мой взгляд и жест, глаза, готовые вместить в себя весь мир. Глядя в эти детские глаза, я понимаю, что я нужна им, что я для них целая вселенная, что именно я закладываю ростки будущего, поддерживаю их своей любовью, отдаю тепло своего сердца. Уверена, что моя профессия настолько живая, что это не позволяет мне стоять на месте. Профессия моя требует постоянно быть в курсе всех изменений в дошкольном образовании. Я понимаю, что нужно работать над собой, искать новые пути и подходы в работе с детьми и семьями моих воспитанников. Принимаю участие в жизни детского сада, в образовательном событии, методической работе, в конкурсах. В своей педагогической работе я активно применяю технические средства обучения, так как современную образовательную деятельность невозможно представить без них. В современных условиях, чтобы соответствовать постоянно изменяющимся потребностям общества, нужно настойчиво искать новую информацию, профессионально её использовать. Я, как педагог, нахожусь в постоянном профессиональном поиске своего «я» в профессии. Sän ne yaptın? Bän resimnedim. Bu resimdä ne soy yıl zamanı? Bu resimdä yıl zamanı kış. Kışın ne var? Kışın var kar. Kar ne soy? Kar biyaz, yımışak. Kışın hava ne soy? Kışın hava suuk, serin, bulutlu, saurgun. Bu ne? Bu çamcaz. Marina, ce mâncăm la cină? La cină mâncăm orez, covrigi și banane. Bravo, Marina! Poftă bună! Mulțumesc! Мне нравится дарить детям первые знания, играть с ними, развивать, учить добру. Я постоянно занимаюсь поиском эффективных моделей организации педагогического процесса, ориентированного на индивидуальность ребёнка. В работе с родителями использую инновационные формы, беседы, консультации, где рассказываем родителям, чем мы занимаемся с детьми. Поиск новых приёмов, интерактивных методов и технологий, рефлексия о профессиональной деятельности актуален особенно в наше время. Ребёнка, представителя нового поколения, практически невозможно заставить что-то сделать, если с ним не договоришься или не заинтересуешь. Я думаю, что слова Станиславского Константина Сергеевича «Трудное сделайте привычным, привычное лёгким, лёгкое приятным» наиболее точно отражают мой взгляд на роль воспитателя. У каждого ребёнка есть потребность не только в общении, но и в эмоциональном контакте. Любой труд нужно начинать именно с любви, и любовь должна быть взаимной. Профессионал ли я? И да, и нет. В профессии воспитателя, я считаю, не может быть определённой точки развития. Я каждый день учусь, учусь, работая над собой. Учусь, когда передаю свои знания детям, а дети учат меня самым главным истинам: любви, искренности и доброте. Для меня счастье быть воспитателем в мире детства, жить и творить с его жителями, наполнять мир вокруг себя радостью, исходящей от детей. Валентина, сегодня вы самое сильное звено. Вы смотрели программу «Слабое звено». Это была всего лишь игра. Прощайте. Валентина Николаевна — грамотный, по-настоящему увлечённый своим делом человек. Талантлива, энергична, трудолюбива, умна, всегда готова прийти на помощь. Этими качествами обладает наша коллега. Valentina, seyrettik sizin videonuzu. İsteerim sölemää, bu yarışmanın sırasında oldu türlü bölümnerdä, nominaţiyalarda türlü istedikleri, sizdän istedilär video yapmaa, açık ders hazırlamaa, bu bir zor iş. Burada lääzım olsun komanda, belli ki temsil edersiniz kendi okulunuzu ya da uşak başçasınızı. Onuştan da annadınız, nicä geçti bu hazırlanmaklar, kim yardım etti sizä, zordu mu bu işlär hepsini toplamaa? Bu videoroli yapmaa deyni hem öbür hepsi etaplarda bana yardım etti benim kollektivim, uşak başçasının kollektivi. İlk gündän bitki günädek onnar benimnän bilä idilär. Onnar bana yardım ettilär hem laflan, hem dä işlän. Neredä çıkardılar beni patredä, neredä yardım ettilär bana zanaatımı benim düzmää. Verdilär bana yardım, nasaat, ne bän yapayım o zanaatta, ne bän koyayım orayı, ne bän göstereyim orada. Hem dä her kerä oldular bana bir dayak, dayak oldular bana. Bän onnara deerim pek büük saa ol, ani onnar bana yardım ettilär, hiç brakmadılar beni, da her kerä oldular benimnän barabar bölä. Marianna, seyredelim sizin dä videonuzu, sizdä dä var bölä bir video. Da sora sizin lafedecez sizin işiniz için. Ne soy lääzım olsun üüredici? Elbetki, ii lääzım olsun. Beensin işini, sevsin uşakları. Ne soy lääzım olsun üüredici? Bol ürekli, bütün kendini pişmansız uşaklara o baaşlasın. Üüredici, terbiyedici o ilk, kim anadan sora karşı geler uşakların yaşamak yolunda. Üüredicilär o insannar, angıları herzaman genç kalêrlar canında. Üüredici işindä en önemli sevmää uşakları, salt onun için, ki onnar uşak. Başka türlü uşaklar kabletmeyecek bizi, kolvermeyeceklär üürediciyi kendi uşak dünnesinä. Bän, Keliş Marianna Konstantinovna, üüredici uurunda çalışêrım 2005-ci yıldan. Marianna Konstantinovna, siz düşünärdiniz mi olmaa üüredici? Hiç. Nicä bu işlär çekedärdi. Dönelim geeri benim duuma küüyümä Beşalmaya. Bütün küçüklüümü bän geçirdim terzilerin arasında. Anam dikärdi, babum da dikärdi. Bän dä onnarın yanı sora savaşardım bişey dikmää, bişey esaba getirmää, da neetlenärdim büüdüünän üürenmiş terzi olmaa. Mamo, açan büüyecäm, bän isteerim, nicä siz malelän terzi olmaa. Kızım, ya sän brak bu işi. Git üüren, al kendinä bir zanaat. Dikmää sän bizim yanımızda da üürenecäsin. Seslä mamusunu, kızım, mamusu islää ki savaşêr. Anam lafını ikilämedi. Bän dä sesledim. Geldi vakıt gitmää üürenmää. O vakıtlar Komrat devlet universitetindä beşinci yıl çalışardı teatral grupası. Bän sa pek sevärdim pay almaa türlü sţenkalarda. Bir dä pyesa, spektakli geçmäzdi bensiz. Koydum neetimä artist olmaa. Çok işlär hazırladım: şiir, sţenka, türkü. Ama teatral grupası toplanmadı. Bizä dedilär: ayırın, ya üüredicilik grupası, ya da jurnalist. Düşündüm, ya deneyim kendimi jurnalistikada. Gezmää sokaklarda, aramaa material, intervyu almaa diil bana deyni. Da te o kıpımdan büünkü günä kadar benim yaşamam baalı üürediciliklän. Uşaklar, ne soy lääzım olsun modern üüredici? Şen üzlü bizi sabaalän karşılasın. İi olsun, işçi, sabaa ii olsun, üüredici, sabaa ii olsun, bulutçuk, sabaa ii olsun, fidancık, sabaa ii olsun, kızlar, sabaa ii olsun, çocuklar. Biz yaşêêrız birliktä, birliktä hem şenliktä. Üüretsin bizi dooru lafetmää gagauz dilindän. Buba salonda. Sän genä koy bubayı salona. Buba salonda. Dooru mu, uşaklar? Dooru. Buba neredä senin? Salon. Siz ayırêrsınız predmetleri da yapıştırêrsınız, angısını lääzım salona, biri yapıştırêrsınız baya oda. Bizä masal annatsın. Bıkmış o ekmecik Kolobok pençerenin üstündä durmaa. Tukurlanmış sundurmanın üstünä. Becerikli. Biz sizinnän bunu yapacez. Bizim bubalarımıza birär kıyofka geçireriz. Ve bölä baalêêrız. Talantlı. Bilsin kompyuterdä işlemää. İlerletsin kendi bilgilerini. Bu zanaat, bu çalışmak, bu üüredicilik işi verdi bana kolaylık olmaa hem aktör, hem jurnalist, hem terzi. Bän kaybetmedim bişey. Benim yoktu neetimdä olmaa üüredici. Ama şindi var nasıl söleyim, benim zanaatımdan taa ii yok. O unutturêr küsüleri, kahırları, verer kolaylık herzaman olmaa genç. Ama te o insannara, kim bana söleyecek: "Nasıl zanaat bu? Üüredici. Bir yatsa. Burnunu sil. Hiç kimsey dä tanımayacek." Bän söleyecäm bölä. Bän işleyecäm çilingir, ama diil demirlän hem çokannan. Alacam ortak kendimä yalpak gençlii, açık ürekli uşakları. Oynayacam, nasaatlayacam da görennär desinnär: "Bu uşak başçasında üüredici." Marianna, tölä bir interes hem meraklı bir süjet olmuş sizin videonuzda. Kim düşündü, neçin bölä bir video, neçin bölä bir muzıka, o bir anılmış muzıka? Hepsi onu biler. Videoroliktä süjet, angısı alındı bu videorolik deyni, o diil düşünmä, diil çıkartma da, o, bu videoroliktä bir dä yalan yok. Bunnar hepsicii oldu. Ne dä orada annadılar, hepsicii oldu benimnän. Onuştan bana sıra gelmedi bişey düşünmää, bişey çıkartmaa. Hepsicii geldi ölä yaşamaktan. Ama hazırlanmaa deyni, bän yalnız bu videorolii yoktu nicä yapayım, neçin deyni, diil yalnız işi. Yardımcı oldu bana benim kolegalarım. Eni yardımcı oldu bu videoroliktä bizim uşak başçasında işleyän logoped. O becerer bölä işlär. O çok yardım etti bana, çıkardı, монтировать etti hepsiciini, ne lääzım yapmaa. Neredä kesti, neredä uzalttı. Muzıkayı da hepsiciini o düzdü. Benim işim bu videoroliktaydı saat kurmaa kendini. Zanaatta, deyecez, zanaatın hazırlanmasında yardımcı oldu hem bizim önderci uşak başçasında Terzi Marina İvanovna, bizim metodist çok yardım etti bana kurmaa zanaatı, metodları da, kolaylıkları da, zanaatın sırasını da, hepsiciini, ki olsun dooru, gitsin, neçin deyni biz işleriz Anten programasına görä. Anten programası, Anten programasında var ölä, deyecez, nicä kurmaa o zanaatı, onun var örnää, modeli var, nicä biz lääzım kuralım zanaatlarımızı, neylän gitsin ilk, neylän gitsin ikinci, hem ötää dooru. Biz işleriz dä, bileriz dä bu işleri, ama açan isteersin göstermää bişey bir, deyecez, üüsek uurda, isteersin göstermää bütün Gagauziya, elbetki, lääzım orada hazırlanmaa, orada lääzım bütün kuvedini oraya koymaa, bütün canını, üreeni, ki çıkarmaa üzä bişey üüsek uurda. Marianna, siz üüredersiniz hem gagauz dilini, hem rumın dilini. Nicä duyêrsınız, uşaklar, bu ANTEM programası da birkaç yıl şansora oldu Gagauziyada. Nicä çekilerlär bu dillerä, sınaştılar mı, isteerlär mi üürenmää? Uşaklar sınaştılar. Uşaklar isteerlär üürenmää, hem dä esap aldım, ani küülerdä uşaklar taa açık üreklän hem dä taa büük havezlän katılêrlar bu programaya. Neçin deyni, nekadar küülerdä analar da, bobalar da savaşêrlar lafetmää gagauz dilindä. Ama genä dä diil ilerkisi gibi. Neçin deyni şindi, biz nicä esap alêrız, babular da, dädular da, kırıp dilini, savaşêrlar uşaçıklarlan lafetmää rus dilindä. Unudup, unutturup taa çok uşaklara kendi gagauz dilini. Ama biz onu diil lääzım unudalım, neçin deyni biz varız gagauz halk, biz ondan kaçmayacez bir erä. Biz gagauzuz, onuştan biz lääzım lafedelim gagauz dilindä. Uşaklar çekilerlär, neçin biz sabaalän geleriz uşak başçasına, rejim momentlarında biz gireriz, selemneşeriz onnarlan gagauz dilindä. Sora gideriz zanaatlara, gagauz dilindä geçireriz zanaatı. Zanaattan sora biz gideriz onnara, oturduynan imää, biz onnara “bereketli olsun” üç dildä söleeriz, sorêrız, ne onnar iyerlär, ne onnar içerlär. Onnar bizä lääzım cuvap etsinnär gagauz dilindä. Bizdä var modellär, bizdä var örneklär, cümlelär, angılarını biz kurduk. Da bizdä diil sat bän lafedeyim gagauz dilindä, ama terbiyecilär dä lafederlär gagauz dilindä, yardımcılar da terbiyecilerin, onnar da lafederlär gagauz dilindä o günü uşaklarlan, ki taa islää tutsunnar akıllarında, onnarda olsun, deyecez, dolay olsun gagauz dili. Ki onnar işitsinnär gagauz laflarını, gagauz dilini işitsinnär, dooru cümlelär nicä onnar kurulêrlar, da onnar kolay çıkarsınnar üzä sora gözäl cümlä gagauz dilindä. Okula gittiynän uşaklardan ne isteerlär, ani bilsinnär, annasınnar, cümlä sölesinnär. Siz nicä sayêrsınız, onnar yasladan çıktıynan bu davalar aslıya çıkêrlar mı, uşaklar annêêrlar gagauz dilini temel uurunda? Gagauz dilini onnar annêêrlar. Hem dä diil sade annasınnar, onnar sölää bilerlär adını, onnar sölää bilerlär, kaç yaşında, onnar sölää bilerlär, neredä onnar yaşêêrlar, angı küüdä, ne soy sokak, ne soy numerası sokaan, onu sölää bilerlär. 20-yäka onnar gagauz dilindä sayêrlar. Renkleri onnar bilerlär, biz hazırlık grupasında üüreneriz dokuz renk. Onnar bilerlär o renkleri hepsicini, sayêrlar. Varınca sölesinnär, sıralasınnar aylenin azalarını, transportu, çok işlär uşaklar diil. Onnar, ellääm, taa çok bilerlär, nekadar onnardan isteerlär ilk klasta. Öyle duyêrım. Varınca olsun, varınca olsun uşaklar havezlän üürenerlär. Neçinki savaşêrız herbir zanaata nesoysa bir eni sürpriz getirmää, onnarı havezlendirmää. Var mı uşaklar, angıları deerlär, bän istämeerim bilmää gagauz dilini, üürenmeyecäm? Benim praktikamda ölä uşak yok. Bän karşı gelmedim ölä uşaklan. Taa bir metod peydalandı, çizgi filmlerini geçirdilär gagauz dilinä. Bunnarı derslerizdä kullanêrsınız mı? Kullanêrız. Biz derslerdä, bizim var ANTEM programasından da audio disklar, materiallar, biz onu da kullanêrız. Çizgi filmleri biz savaşêrız kullanmaa taa çok rejim momentlarında, ki kalmamaa geeri zanaatlardan da, materialdan. Çizgi filmlerini biz koşêrız onnara, onnar yattıynan uyumaa. Birazçık siiretsinnär ölä meraklı momentinä kadar da, sora ötää dooru yatêrlar uyumaa. Ertesi günü biz koşêrız onnara ötää dooru, ki havezlendirmää onnarı, meraklandırmaa. Nicä görersiniz, onnar annêêrlar mı te çizgi filmini, annadêrlar mı süjeti, sorêrsınız mı onnara, ne bu filmdä gösterdilär, ne söledilär kahramannar baş? Olêr mı ölä? Onnar annamaa annêêr, ama, deyecez, onnarın laf sözlüü onnarın biraz kısarak, hem dä, deyecez, onnarın var hotarı laf sözlüü, onnarın sözleri kısacık, sade temellener ANTEM programasına. Onuştan çizgi filmlerdä var ölä laflar, deyecez, angılarını onnara beki onnar eni nesä. Siz kendiniz mi söleersiniz, uşaklar, te bu eni laf, osa, bizdä nicä deerlär, sizdä yoksa soruş üürediciyä materialdan sora, ozaman siz bişey annamadınız, soruşlar var mı, te bu laf ne? Onnar kendileri sorêrlar. Onnar kendileri sorêrlar, onnar çok lafı da onnar annêêr, ama söleyämeerlär, geeri çıkaramêêrlar. Onnar sorêr, soruşu beki soraceklar rus dilindä. Ama bän annêêrım, onnar annadı, sade nesä savaşêrlar, deyecez, taa derindän beki annamaa. Sevinerim, zerä uşaklarda duyulêr bu vakıt, duyulêr sevgi ana dilinä hem istemäk üürenmää. Valentina, siz dä incä zanaat, resim zanaatını götürersiniz hep gagauz dilindä. Uşaklar nicä bunu, bu haberä kendi emoţiyalarını gösterdilär, sevindilär mi? Sizä zor mu götürmää? Yok, o bana diil zor götürmää resimcilik incä zanaatını gagauz dilindä. Biz onu götüreriz aftada bir kerä, neredä biz uşaklarlan resimneeriz gagauz dilindä. Yapêrız türlü resimnär. Uşaklar pek sevinerlär, açan bizdä olêr bu zanaat gagauz dilindä. Onnar kendileri söleerlär, neylän onnar işleyeceklär. Bän sorêrım, bu ne, bu ne? Onnar söleerlär, bu çetka, bu boya, söleerlär renkleri. Onnar pek sevinerlär, hem dä kendileri te o etapları, angılarına görä biz yapêrız o resimi, onnar hepsi o etapları kendileri söleerlär gagauz dilindä. Da biz dä pek sevineriz, ani bizim uşaklar isteerlär, hem dä var kolaylıkları bu gagauz dili, gagauz dilindä da onnar çekilerlär o dilä. Da isteerlär onunnan işlemää, isteerlär lafetmää. Üüredici, bilerim, ani çoktan işleersiniz. Zor mu olmaa üüredici şindiki zaman? Bana deyni, şindiki zaman terbiedici olmaa diil zor, ama olmaa terbiedici, ilkin lääzım beenmää uşakları, becermää uşaklarlan lafetmää, becermää lafetmää onnarın analarınnan, bobalarınnan, becermää götürmää zanaatları. Hem dä taa bir lääzım bilmää pedagogikayı hem dä psihologiya programmalarını, zerä onnarı bilmärkana, sän bilmeycän, nesoy işlemää o uşaklan. Zerä herbir uşak kendini başka türlü götürer. Da sän lääzım herbir uşaa yaklaşasın ölä, ani o seni annasın, hem dä o yapsın onu, ne sän ondan isteersin. Onuştan bana deyni bu iş diil zor. Bän uşaklarlan pek islää annaşêrım. Onnar beni annêêrlar, bän onnarı annêêrım. Hem dä analarlan, bobalarlan da bän islää annaşêrım. Mariana, neçin ayırdınız olmaa üüredici? Küçüktän taa mı istärdiniz? Bän videoroliktä gösterdim, nesoy bän etiştim bu üüredicilik uuruna. Ama var nicä söleyim, ani bän pişman olmadım. Neçin benim öbür zanaatlarım uymadı da bän etiştim üüredicilik zanaatına. Neçin deyni, üüredicilik, terbiedicilik, herzaman bulunêrsın uşakların arasında. Uşak dünnesindä duyêrsın kendini herzaman genç, açık ürekli, neçinki açan gidersin işä dä, görersin, uşaklar karşı sana kaçêrlar, selemneşerlär sennän. Gagauz dilindä selemneşerlär. Neçin deyni, deyecez, kasabalarda bu işlär yok. Bizä seyrek karşı geler. Küülerdä, küülerdä taa çok uşaklar lafederlär gagauzça. Ne biz onnardan isteeriz, ne biz onnara vereriz, onnar bizä onnarı vererlär, geeri çevirerlär iki katına, üç katına. O da bizi sevindirer, hem dä dalgalandırêr, hem verer bizä kuvet ötää dooru işlemää bu uurda da sevinmää uşaklara, sevinmää, ani var işimiz, ani biz her kerä bulunêrız onnarın arasında. Neçinki uşaklar, şindiki uşaklar, onnar biraz, deyecez ölä, zorca biraz onnarlan annaşmaa. Şindi televizorlarda da, bilgisayarlarda da çok işlär göstererlär, onnar siireder, çok soruşlar peydalanêr uşaklarda. İ kimi kerä zorlanêrsın onnara cuvap etmää. Ama islää daldıynan uşaan, deyecez, dünnesinä, onun fikirinä, islää düşündüünän var nicä bulmaa cuvap, hem bulmaa, deyecez, yaklaşım herbir uşaa. Bän var nicä deyim, ani hem zor da olmaa üüredici, hem kolay da. Kolay bir taraftan, ani biz her seret uşakların yanında, zorluk da pek yok, ama genä dä üreendän ayırdıynan bu zanaatı, o zaman zorlukları duymêêrsın. Da, zorluk görünmeer. Hem dä deyecez, söledim taa ileri, biz işleeriz ANTEM programmasına görä, material var pek çok, kiyatlar da var, kartoçkalar da var, audiodisklar da var, didaktika materialları pek çok var, kurikulum da, gid da, hepsicii bizdä var, gagauz dilindä dä, rumın dilindä dä, sade al da işlä, kullan, becer, sade işlä, ver uşaklara te onu, ne sän bilersin, ki onnar da üürensin. Bän dä sevinerim, ani bizim yaslalarda var bölä üüsek bilgili üüredicilär, angıları vererlär uşaklara bilgileri, kaavi bilgileri. Uşaklar da çekilerlär, severlär, saygı göstererlär ana dilinä, devlet dilinä. Onuştan da dilerim sizä ileriyä dooru sade ii başarılar, ne koydunuz önünüzä, aslıya çıksınnar, uşaklar da seslesinnär, saygı gütsünnär hem dayanmak sizä. Saa olun. Saygılı siiredicilär, bizim programmamız ilerleer, kalın bizimnän.